Venda agora, de dar, olha. E Pedro. A costureira foi a senhora Maria Antônia Castro Gomes. Com os aplausos, Marcelina Souza Gaspar. Jarliane. Jarliane vem da comunidade de Campo Alegre. Ela tem 20 anos. Pesa 59 quilos. Altura, 1 metro e 59. Busto, 81 centímetros. Cintura, 64 centímetros. Quadril, 87 centímetros. Jarliane tem cabelos e olhos pretos. A apresentação do traje de banho da candidata Miss Paulivense 2026, senhorita Jarliane Manduca Emílio, representante da comunidade de Campo Alegre, destaca com orgulho a sua identidade indígena Magüta e sua ligação com o clã da Onça. O maiô foi desenhado pelo artesão Aldinei Rosindo Emílio e costurado por Lisete Rosindo. O tecido é uma mistura de elastano com tururi na frente. Símbolos que contam a trajetória do povo paulivense. A majestosa saia. Ngẽãcü ga chamacügü rü chawi ta chaã nixü̃cüna chayaxta i changexga, o ngẽxgu ora ñaca, ngẽ ngunegu aure chayaxta ñaca, ñachagü ipau ñaca, rü taturagü chayaxta ñaca, ñagütanüwa ichangẽxããrüca. Rü ngẽmaãcü yaca, inawenecüwa chataegu ñacana, ngẽxguma ta chataegu ñacana. Rü nüma artesanatogü naca paxeta ñacana, rü paxeta marü narüdaune ñaca. Ngẽxca i noxri cheye narütogü, noxrü mana inachoxü̃ ñaca, mana numa narütogüare ñacana, mana nipaxe para i chaxü̃ ndexachiga ichiyaxa. Baxcagu ñacü, ñacüna, penachixuãchixü̃ pa choinegü, pa choyaxegü ñarüca. Rü moxẽgüchina rü to i episódio 9wa ñarüca.